မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း တီႈဢၼ်ပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းသဵင်ၶၢဝ်ႇတႆးႁဝ်းယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမႃးလူဢၢၼ်ႇၼႄ ပွင်ႇၵႂၢမ်းၶေႃႈထတ်းသၢင် ဢၼ်ႁိုၼ်းၵႃယၢင်းတႅမ်ႈဝႆႉၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ၽိူဝ်ႇတေသၢင်ႈႁႅင်းတိုၵ်း သမ်ႉၵုမ်ႇၽိုၵ်းပဵၼ်ၶုၼ်ၽွင်းငမ်းမိူင်း။ ၼႂ်းၵၢၼ်မိူင်းဝၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ၸွမ်းလွႆႈႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇမီးသုၼ်ႇထၢင်ႇႁၢင်ႈႁၢႆႉၶၢဝ်ႇ။ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈသမ်ႉ ၸွမ်းၼင်ႇသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢမ်ႇၼပ်ႉယမ်ၽိင်ႈတိုဝ်းၵမ်လႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၽၵ်းၵၢၼ်ၼႆႉ တေလႆႈယုမ်ႇဢၼ်လႂ် တေလႆႈၵဵပ်းလႆႈပႅတ်ႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းပိူင်ဢၼ်လႂ် ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈၸၢင်ႈၸႅၵ်ႇလႆႈယဝ်ႉ။ မၢင်မဵဝ်းၼႆႉ ၸိူဝ်းတၢင်တူဝ်ၸဝ်ႈတူၼ်ႈ ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင် တင်ႈၸႂ်ပွႆႇႁႂ်ႈၵူၼ်းၵၢင်မၼ်း လၢမ်းလိမ်းၼပ်ႉသၢင်ႈ ၸွႆႈထၢင်ႇၵႃႈပွင်ႇၵႃႈပဵၼ်ၵေႃႈမီးယဝ်ႉ။ ပိူင်လူင်တႄႉ ၸိူဝ်းၵူၼ်းႁၢႆႉၶၢဝ်ႇတႅမ်ႈၶၢဝ်ႇ လူင်လိုမ်းၽိင်ႈတိုဝ်းၵမ်သေ တႅမ်ႈသူၼ်းယူင်းသူဝ်ႇ လပ်ႉထိၼ်ႇ ၸၼ်လၢၵ်ႈ ပိူင်ႁွႆးၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတိူဝ်ႉသၢင်ႈတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းၼမ်လိူဝ်တႄႉယဝ်ႉ။ ပၢႆသိူဝ်ႇလိူဝ်ႇ ၸုမ်းယိုတ်းမိူင်း ၶႃႈငႅၼ်းတဵၵ်းတဵင် ၽၢႆႇလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၵေႃႈ ပၼ်တၢင်းမုင်ႈမွင်းၽိတ်းၽူၼ်သေ မၢပ်ႇလႅၼ်ႁဵတ်းၵိၼ်ပႃး။ ၼႂ်းၵႄႈၼၼ်ႉ ၸိူဝ်းႁွင်ႈၵၢၼ်သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇသမ်ႉ ၸၼ်လၢၵ်ႈဢွၵ်ႇၶွပ်ႇပိူင်ပဵၼ်တႄႉ မီးတႄႉထႅင်ႈ။ ပေႃးၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ၼႃႇလိူဝ်သေ ၵူၼ်းတူၵ်းၸၼ်ႉ ၺႃးၵၢၼ်ပုင်ႈထႅင်ႈသေယဝ်ႉၼႆ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 18 ၸုမ်းသိုၵ်းယိုတ်းမိူင်း ပွႆႇၵူၼ်းၶဝ် ၶဝ်ႈၵႂႃႇၵုမ်းၶိုၼ်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ။ တၢင်တူဝ်သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်သေ တူဝ်တႅၼ်းမိူင်းၶႄႇၵေႃႈ လုၵ်ႉတၢင်းမူႇၸေႊ မိူင်းမၢဝ်း ၶဝ်ႈမႃးႁဵတ်းပၼ်ၽွင်းၶဵဝ်ၼင်ႈၵၢင်ၼႂ် ငိၼ်းႁၼ်ၵၼ်ၼႂ်းၼႃႈလိၵ်ႈသုၼ်ႇတူဝ်ယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸႃႉၵႃႉၸႃႉဝႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉဝႃႈ ပႃးၸဵမ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၶႄႇဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်လႂ်ႁဵတ်းၶၢဝ်ႇပိုၼ်ဢွၵ်ႇပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်။ ၸုမ်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၸိူဝ်းၵႆႉယွၵ်ႈမွၼ်ႇသူၼ်းသဝ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်ထတ်းႁၼ်ထွင်ႇ ႁဵတ်းၶၢဝ်ႇႁဵတ်းငၢဝ်းတႄႉတႄႉတိူဝ်ႉတိူဝ်ႉ မိူၼ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢႃႈပၢၵ်ႇဢွၵ်ႇသဵင်ၸွမ်း ယွၼ်ႉလွမ်ဢၢမ်းၼမ်ႉမိုဝ်းၸုမ်းၶဝ်ၵၢင်မၼ်း ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼၼ်ႉၼႃႇၵေႃႈ မီးမီးယဝ်ႉ။ တီႈတႄႉမႃး ပိူင်ပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးသိုဝ်ႈယူဝ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးၽူႈမီးသရေႇၼႃႈတႃၶဝ် ၶဝ်ဢွၵ်ႇသိုဝ်ႇသၢၼ်ၵၼ် ၵူၺ်းပဵၼ်လၢႆးႁဵတ်း ဢၼ်ဢမ်ႇၼပ်ႉဢမ်ႇသွၼ်ႇတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢၼ်လူလၢႆဝႆႉမဝ်တေႃႇပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶွင်မၢၼ်ႈမိူင်း တိူင်းၵႃႈၼၼ်ႉ လုမ်းလုမ်းယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ တၢင်တူဝ်ၸုမ်းသိုၵ်းယိုတ်းမိူင်းၵေႃႈ ၼႃႈၼႃတႃၵႅဝ်ႈသေ ၵုမ်းႁူဝ်ႁပ်ႉ NUG ၸုမ်းယိုၼ်ႈ ပဵၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈၶွတ်ႇလိူတ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႄႈ PDF ၸုမ်းမႅၵ်ႇၵွင်ႈၵႅတ်ႇၶႄၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႅပ်ႈဢမ်ႇတိူဝ်ႉၸႂ်ၶဝ်သေ ဢႃႈပၢၵ်ႇငၢၵ်ႈၵၢင်ႈ တူၺ်းပဝ်ႇတူၺ်းလၢႆယူႇၵူၺ်း။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၵၢၼ်လူလၢႆတေႃႇဢႃႇၼႃႇပၢၼ်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းဢိူဝ်ႈၼႆ လႅပ်ႈဢမ်ႇႁတ်းတၵ်ႉႁတ်းလၢတ်ႈႁတ်းတူၵ်းယဝ်ႉ။ ၸုမ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉဢၼ်ၺႃးႁေႃႈဢွၵ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဢီႈဢမ်ႇဢေႃသင်တီႈၵူၼ်းမိူင်း။ ၸိူဝ်းၸုမ်းတႆးမႅၵ်ႇၵွင်ႈလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ဢၼ်ဢၢၼ်းၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈပုၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵွပ်ႇၵူႈၸွႆႈထႅမ်သင်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းဢၼ်လႆႈပွႆႇၽႃႈႁိူၼ်းယေး ဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်တူဝ်ၶိင်း ယွၼ်ႉပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းသိူဝ်ၼၼ်ႉ ထႃႈဝႃႈဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁပ်ႉမဝ် ဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းသင်ပႄႇ ၸၢင်ႈလူဝ်ႇၸွႆႈထႅမ် ၵႅမ်ႁႅင်းၸွမ်းႁဵတ်းသင်ယဝ်ႉၼႆ တၵ်းပဵၼ်ၸဵပ်းယဵၼ်းၸဵပ်းၸႂ်ဝႆႉယဝ်ႉ။ တႅၼ်းတီႈလိူင်ႈလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ သမ်ႉဢွၼ်ဢဝ် လိူင်ႈႁူဝ်ၼႃႈဢႃႇသီႇယၼ်ႇ ႁပ်ႉဢုပ်ႇတေႃႇဢႃႉမႃႉလႃႉလႄႈ မၢၼ်ႈဝိၼ်းၶႅင်ႇတႃႉၼၼ်ႉ မႃးႁဵတ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ယႃႇၸႂ်ယွၵ်ႇၸႂ်တေႃႇၵူၼ်းမိူင်းၼႆ တေဢွၼ်ၵၼ်ၽၢင်ႉၺႃးယူႇ။ လွင်ႈၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈၽႅၼ်ၵၢၼ်ထၵ်ႉသိၼ် ဢူးၽႄးထွင်းထၢၼ်းၶဝ် ပၼ်ငိုၼ်းသိုဝ်ႉတၢင်းသေ ၸင်ႇပဵၼ်မႃးၵူၺ်းလႄႈ ၶိုၵ်ႉၼႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလိူဝ်လႆႈလၢႆးၵၢၼ်ဢၼ်ဝႃႈ ၵူႈပႃႈၽၢႆႇလီ လႆႈၶဝ်ႈပႃးဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၢၼ်ၵႄႈၶႆၵၢၼ်မိူင်းၼၼ်ႉသေ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵၢၼ်ဝႆႉၼၵ်းပၵ်းၸႂ်တီႈၸႃႉၵႃႉၸႃႉပဵၼ်ယႂ်ႇၼႆ ယင်းတေဢမ်ႇၽိတ်း။ လွင်ႈဝႃႈဢၼ်ဝႃႈ ၸွမ်ၽွင်းလူင်မိူင်းမႃႇလေးသျႃး ယူႇတီႈႁူဝ်ၼႃႈဢႃႇသီႇယၼ်ႇ ယွမ်းႁပ်ႉဢုပ်ႇဢူဝ်းတေႃႇၸွမ်ၽွင်းလူင် NUG ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵၢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆးသင်တႄႉတႄႉ။ မိူဝ်ႈဢိၼ်ႇတူဝ်ႇၼီးသျႃးပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၵႃး NUG ပႃးၸဵမ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸုမ်းပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်း ၸုမ်းတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်း တေႃႇပေႃးထိုင် ၸုမ်းတူင်ႉၼိုင် လွင်ႈၶိူဝ်းၵူၼ်းရူဝ်ႇႁိၼ်ႇၵျႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ႁွင်ႉဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ်လၢႆလၢႆသိပ်းပွၵ်ႈၵွၼ်ႇ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ ၸႃႉၵႃႉၸႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းယိုၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ NUG ၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းယိုၼ်ႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇၼႆ ယၢမ်ႈပၢႆးၼႄၵၼ်မႃးယူႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် မႃးႁိုၵ်ႉသႂ်ႇၵၼ်တင်းပိူင်ပဵၼ်တီႈလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ ၸင်ႇၼႅတ်ႈႁဵတ်းၶၢဝ်ႇယႂ်ႇၶၢဝ်ႇလူင် ၽၢဝ်ႇသူင်ႇၵၼ်ၼႆႉ လပ်ႉလင်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼၼ်ႉ မီးၶေႃႈဢိၼ်းဢၢၼ်းသေဢၼ်ဢၼ်ႁိုဝ်ၼႆ တႃႇလီငၢမ်းငဝ်းဝႆႉယဝ်ႉ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 18 ၼႆႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ ၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဢၼ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်မႃးတီႈ RFA ပီႇယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်သေ လပ်းႁူလပ်းတႃ ၵမ်ႉယၼ်ႁၼ်လီတေႃႇ NUG ၼၼ်ႉ တႅမ်ႈဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ တေမီးမႃးလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၾႅတ်ႇတရႄႇ ၶၢဝ်းပိၼ်ႇပႅင်ႇလႅၵ်ႈလၢႆႈယဝ်ႉၼႆလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းမုင်ႈမွင်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၢၼ်ႈမိူင်းၸဵဝ်းၵတ်းယဵၼ်ၼၼ်ႉ လွမ်ၸူမ်းၸႂ်လူင်ၵႂႃႇၽွင်ႈယဝ်ႉ။ ၸွမ်းလွႆႈမၼ်းပဵၼ်သရီၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်မီးၾေႃႇလူဝ်ႇဝႃႇ 280,000 လိူဝ်လႄႈ လႆႈဝႃႈလိၵ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉထိုင်ၵႆဝႆႉတၢၼ်ႇတၢၼ်ႇယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢၼ်လီလႆႈၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ၵႂ်ၸွမ်းတႄႉယူႇႁႃႉၼႆ ပေႃးထတ်းၸွမ်းလိုၵ်ႉလိုၵ်ႉ ၼႂ်းတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ၽၢမ်းၵၼ်မၢပ်ႇၵၼ်ၵူၺ်းယူႇယူဝ်ႉ။ ႁူမ်ႈဝႃႈ ၸွမ်ၸိုင်ႈတူဝႃႇ လႃႉသီႇလႃႉ လၢတ်ႈဢွၵ်ႇၵေႃႈလၢႆးလႃႈ ၼႃႈၼႅၼ်ႈမၼ်း ၸုမ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၶဝ် ယင်းပႆႇၸၢင်ႈတုမ်ႁူဝ်တေႃႇၼႃႈၵၼ်လႆႈသေပွၵ်ႈၵွၼ်ႇ။ ၵမ်းၼိုင်ႈ မၢၼ်ႇဝိၼ်းၶႅင်ႇတၼ်းဝႃႈ တေၶိုၼ်ႈသိမ်းယၢၼ်ႇၵုင်ႈ၊ ၵမ်းၼိုင်ႈ ၶုၼ်ၽွင်းလူင်ယီႇမုၼ်ႇဝႃႈ တေပိုၼ်သိုၵ်း လုမ်ႈတိုၵ်းၸွတ်ႇတူဝ်ႈမိူင်းၼႆ ငိၼ်းထိုင်ၵၼ်မႃး ဢမ်ႇၵႃးလၢႆပွၵ်ႈယဝ်ႉ။ ပိူင်ပဵၼ်တႄႉၼႆႉ ယဝ်ႉယႃႇသဵင်ႈငိုၼ်းၸွမ်း ၵၢၼ်ၸုမ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈယၢၼ်မိူင်းၶဝ်ၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၽိူဝ်ႇတေၸႂ်ႉတႃႇၵၢၼ်တိုၵ်း ၵူၺ်းၵုမ်ႇသဵင်ႈၸွမ်းငိုၼ်းလိူၼ်လႄႈ သလိၵ်ႈၸႂ်ႉၸၢႆႇၸုမ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၶဝ် ဢၼ်ႁွင်ႈၵၢၼ်ၶုၼ်ၽွင်းလူင်မၼ်း ၼမ်လိူဝ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈ ၸိူဝ်းပွင်မိူင်းပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ယူႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ်။ တီႈတႄႉမႃး တၢင်းမုင်ႈမွင်းတႃႇတေၶွတ်ႇၽွတ်ႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၾႅတ်ႇတရႄႇ ၶၢဝ်းပိၼ်ႇပႅင်ႇလႅၵ်ႈလၢႆႈၼႆႉ ၵၼ်ႉၵုၵ်ႉဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ်မႃး ၸဵမ်ပီၵၢႆပီဢွၼ်ပုၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼႂ်းပၢင်ၵုမ် AFTA ပၵ်းပိူင်ၵဵဝ်ႇၵပ်းၶၵ်ႉၵၢၼ်လႅၵ်ႈလၢႆႈၸူးၾႅတ်ႇတရႄႇ ဢၼ်ႁဵတ်းယဝ်ႉမႃး ၼႂ်းပီ 2024 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ဝၼ်းတီႈ 18 တေႃႇပေႃးထိုင်ဝၼ်းတီႈ 22 ၼၼ်ႉ တူၵ်းလူင်းလႆႈၸႂ်ဝႆႉၼိူဝ် ၶွၼ်ႇသႅပ်ႉလႄႈ ပရိၼ်ႇသီႇပူဝ်ႇယဝ်ႉသေတႃႉ တႃႇတေသိုပ်ႇၽေႃႇသၢင်ႈပဵၼ်တူဝ်ပဵၼ်ႁၢင်ႈၼၼ်ႉ တမ်ႉပႆႇၸၢင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ၶၵ်ႉၵၢၼ်ၶဵၼ်တႅမ်ႈပိူင်ငဝ်ႈပိုင်းမိူင်း ၶၢဝ်းလႅၵ်ႈလၢႆႈ ဢၼ်ပႃးဝႆႉၼႂ်း Federal Democracy Charter ပွင် 1 ၵၢၼ် 3 ၶွင် NUCC ၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵၢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆးမႂ်ႇသႂ်သင်သေ တေႃႈဝႃႈ ၶဵၼ်တႅမ်ႈယဝ်ႉ ပၵ်းပိူင်မၼ်းၵွၼ်ႇလႃႈ တႃႇတေပိုတ်ႇတီႈပွင်ႇထွႆၵႂၢမ်းၵူၺ်း ယင်းတေဢမ်ႇတူၵ်းလူင်းၵၼ်လႆႈငၢႆႈငၢႆႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ဝႃႈ လွင်ႈတေၵိူတ်ႇမီးၸေႈမိူင်းမႂ်ႇၼၼ်ႉၵူၺ်း ထဵင်ၵၼ်မေႃးၵၼ် ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈမီးတီႈသုတ်းလႃႈ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ တေလႆႈၶဝ်ႈဢုပ်ႇၶဝ်ႈၶိုင်ၵၼ် ၼႂ်းပၢင်တုမ်လူင်ၵူၼ်းမိူင်းၵွၼ်ႇ ၸင်ႇၸၢင်ႈပိၼ်ႇပဵၼ်ၸုမ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၶၢဝ်းလႅၵ်ႈလၢႆႈ။ တီႈၼႆႈ ပေႃးထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈၶၢဝ်းပိၼ်ႇပႅင်ႇလႅၵ်ႈလၢႆႈ ထရႅၼ်ႇသီႇတီႇၼႃႇ ပီႇရီႇယွတ်ႉၼႆႉ တႄႇမိူဝ်ႈလႂ် တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလႂ်ၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ တေႃႈၼႆႉ ပႆႇၼပ်ႉပႃးဝႃႈ ၸွင်ႇၽႂ်ၸုမ်းလႂ် တေၶဝ်ႈပႃးၵူၺ်းၵူၺ်းၼႆၵွၼ်ႇ။ မၼ်းၼႆႉ AA၊ KIA ၸႃႉဢၼ်ပေႉသိုၵ်းယူႇ ဢမ်ႇပႃးၸွမ်း၊ UWSA လႄႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီမၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢမ်ႇပႃးၸွမ်း၊ PRCF လႄႈ ၸုမ်းၵၢၼ်မိူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပႃးၸွမ်း။ ႁူမ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၽႅၼ်ၵၢၼ် တေမီးၶွတ်ႇၽွတ်ႈၸုမ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမႂ်ႇ တႃႇတေတႅၼ်းတီႈ NUG ၼႆသေတႃႉ ၸိူဝ်းၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉလႄႈ ၸိူဝ်းၸုမ်းၶတ်းၶၢၼ်ႉ ဢမ်ႇၽွမ်ႉၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်းၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ၸွင်ႇဢမ်ႇလီၼပ်ႉသၢင်ႈထတ်းသၢင်ၵၼ်ႁိုဝ်။ ၽိူဝ်ႇတေထတ်းၼႄၵၼ် သမ်ႉၶိုၼ်းပၼ်တၢင်းမွင်းၽိတ်းမွင်းၽူၼ်ၵၼ်ယူႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈပဵၼ်ထမ်းယဝ်ႉႁိုဝ်။ ၵွပ်ႈၼႆ ငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်မိူင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်လႄႈ သၢႆငၢႆၵၢၼ်မိူင်းမိူဝ်းၼႃႈၼႆႉ တူၺ်းဢဝ်ၸုမ်းၵၢၼ်မိူင်းၶဝ်ၶႂ်ႈပဵၼ်လႄႈ ထွမ်ႇငိၼ်းၸွမ်းၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ လိုမ်းသိၼ်ၶဝ် ၶၢဝ်ႇသူၼ်းၵူၺ်းတႄႉ ၵႆႉလႄႇဢွၼ်ဢဝ်ၵူၼ်းမိူင်းၽၵ်းၵႃႈ ၵႂၢင်မဝ်းႁိူဝ်ႉဢူၼ်ႈႁၢမ်းၵၢၼ်ၸွမ်းတႄႉယူႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလီလူမ်လိုမ်းၵၼ်ၶႃႈသေ။